ወንጌል ዘሉቃስ ምዕራፍ 10። በእንተ ተፈንዎት ዘሐዋርያት ቀዳማውያን። ወእምዝ ኀረየ እግዚእነ ካልኣነ 70 ወፈነዎሙ በበክልኤቱ ቅድመ ገጹ ውስተ ኵሉ አህጉር ወበሐውርት ኀበ ሀለዎ ይባእ። ወይቤሎሙ እግዚእ ኢየሱስ፣ ማእረሩሰ ብዙኅ ወገባሩ ኅዳጥ፣ ሰአልዎ እንከ ለበዓለ ማእረር ከመ ይወስክ ወይፈኑ ገባረ ለማእረሩ። ሑሩ ናሁ አነ እፌንወክሙ ከመ አባግዕ ማእከለ ተኵላት፣ ወኢትጹሩ ቍናማተ ወኢጽፍነተ ወኢአሣእነ ወኢምንተኒ ወኢተአምኁ ወኢመነሂ በፍኖት። ወኀበ ቦእክሙ ቤት ቅድመ በሉ ሰላም ለሰብአ ዝንቱ ቤት፣ ወእመሂ ቦ ህየ ወልደ ሰላም ያዕርፍ ሰላምክሙ ላዕሌሁ። ወእመ አኮሰ ይግባእ ሰላምክሙ ላዕሌክሙ። ወውእተ ቤተ ንበሩ ወብልዑ ወስተዩ ዘእምኀቤሆሙ እስመ ይደልዎ ዐስቡ ለዘይትቀነይ፣ ወኢትትፋለሱ እምቤት ውስተ ቤት። ወሀገረኒ ኀበ ቦእክሙ ወተወክፉክሙ ሰብአ ይእቲ ሀገር ብልዑ ዘአቅረቡ ለክሙ፣ ወፈውሱ ድውያነ እለ ውስቴታ፣ ወበልዎሙ ቀርበት መንግሥተ እግዚአብሔር ኀቤክሙ። ወሀገረሰ ኀበ ቦእክሙ ወኢተወክፉክሙ ሰብአ ይእቲ ሀገር ወፂአክሙ ውስተ መርሕባ ንግፉ ጸበለ እገሪክሙ እንዘ ትብሉ፣ ጸበለክሙኒ ዘተለወነ እምሀገርክሙ ንነግፍ ለክሙ፣ ወባሕቱ ዘንተ አእምሩ ከመ ቀርበት መንግሥተ እግዚአብሔር ላዕሌክሙ። እብለክሙ ከመ ሰዶም ትኄይስ ወትረክብ ሣህለ ፈድፋደ እምይእቲ ሀገር በዕለተ ደይን። አሌ ለኪ ኮራዚ፣ አሌ ለኪ ቤተ ሳይዳ፣ ሶበሰ በጢሮስ ወበሲዶና ተገብረ ኀይል ዘተገብረ በውስቴትክን ሠቀ እምለብሱ ወውስተ ሐመድ እምነበሩ ወእምነስሑ። ወባሕቱ ጢሮስ ወሲዶና ይኄይሳ እምኔክን በዕለተ ደይን። ወአንቲኒ ቅፍርናሆም እመ እስከ ሰማይ ትትሌዐሊ ሀለወኪ ትረዲ እስከ ሲኦል። ዘኪያክሙ ሰምዐ ኪያየ ሰምዐ ወዘለክሙ አበየ ሊተ አበየ ወዘሊተ አበየ አበዮ ለዘፈነወኒ ወዘኪያየ ሰምዐ ሰምዖ ለዘፈነወኒ። ዘከመ ተመይጡ እምዘተፈነዉ። ወተመይጡ እልክቱ ሰብእ እለ ተፈነዉ እንዘ ይትፌሥሑ ወይብሉ፣ እግዚኦ አጋንንትሂ ገረሩ ለነ በስምከ። ወይቤሎሙ፣ ርኢክዎ ለሰይጣን ከመ መብረቅ ወድቀ እምሰማይ። ወናሁ ወሀብኩክሙ ሥልጣነ ትኪዱ ዲበ ዐቃርብት ወዲበ አራዊተ ምድር ወዲበ ኵሉ ኀይለ ጸላኢ ወአልቦ ዘይነክየክሙ። ወባሕቱ በዝሰ ኢትትፈሥሑ እስመ አጋንንት ይገንዩ ለክሙ፣ ተፈሥሑሰ ባሕቱ እስመ ተጽሕፈ አስማቲክሙ በሰማያት። ወበይእቲ ሰዓት ተፈሥሐ እግዚእ ኢየሱስ በመንፈሱ ቅዱስ ወይቤ፣ አአምነከ አባ እግዚአ ሰማይ ወምድር ዘኀባእኮ ለዝንቱ እምጠቢባን ወእምለባውያን ወከሠትኮ ለሕፃናት። እወ አባ እስመ ከማሁ ኮነ ሥምረትከ በቅድሜከ። ኵሉ ተውህበ ሊተ እምኀበ አቡየ ወአልቦ ዘየአምሮ ለወልድ ከመ መኑ ውእቱ ወልድ ዘእንበለ አብ፣ ወአልቦ ዘየአምሮ ለአብ ከመ መኑ ውእቱ አብ ዘእንበለ ወልድ፣ ወለዘፈቀደ ወልድ ይከሥት ሎቱ። ወተመይጠ ወይቤሎሙ ለአርዳኢሁ እንተ ባሕቲቶሙ፣ ብፁዓት አዕይንት እለ ርእያ ዘትርእዩ አንትሙ። እብለክሙ ከመ ብዙኃን ነቢያት ወነገሥት ፈተዉ ይርአዩ ዘትርእዩ አንትሙ ወኢርእዩ፣ ወይስምዑ ዘትሰምዑ አንትሙ ወኢሰምዑ። በእንተ ዘከመ ተስእሎ ጸሐፌ ሀገር። ወእምዝ ተንሥአ አሐዱ ጸሐፌ ሀገር ያመክሮ ወይቤሎ፣ ኦ ሊቅ፣ ምንተ ገቢርየ እወርስ ሕይወተ ዘለዓለም? ወይቤሎ፣ ውስተ ኦሪት ምንት ጽሑፍ ወእፎ ታነብብ? ወአውሥአ ወይቤሎ፣ አፍቅሮ ለእግዚአብሔር አምላክከ በኵሉ ልብከ ወበኵሉ ነፍስከ ወበኵሉ ኀይልከ ወበኵሉ ኅሊናከ፣ ወአፍቅር ቢጸከ ከመ ነፍስከ። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ፣ ሠናየ ተሰጠውከ ከማሁኬ ግበር ወተሐዩ። ወፈቀደ ያጽድቅ ርእሶ ወይመንን ቢጾ ወይቤሎ፣ መኑ ውእቱ ቢጽየ? በእንተ ዘዘበጥዎ ፈያት። ወተሰጥዎ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤሎ፣ አሐዱ ብእሲ እንዘ ይወርድ እምኢየሩሳሌም ለኢያሪኮ ረከብዎ ፈያት፣ ወዘበጥዎ ወፈቅዕዎ ወአቍሰልዎ ወሰለብዎ ወገደፍዎ ወኀለፉ ወአልጸቀ ይሙት። ወተዳደቆ አሐዱ ካህን ዘይወርድ ይእተ ፍኖተ ወርእዮ ተዐደወ ወኀለፈ። ወከማሁ ሌዋዊሂ ረከቦ በውእቱ መካን ወርእዮ ተዐደወ ወኀለፈ ከመ ቀዳሚ። ወረከቦ አሐዱ ሳምራዊ ዘየሐውር ይእተ ፍኖተ ወርእዮ ወምሕሮ ወቀርበ ኀቤሁ ወሶጠ ወይነ ወቅብአ ውስተ ቍሰሊሁ ወጸዐኖ ዲበ አድጉ ወወሰዶ ኀበ ዐቃቤ ቤተ ነግድ ከመ ይፈውሶ ወአስተሐመመ በግብሩ። ወበሳኒታ አውፅአ 2 ዲናረ ወወሀቦ ለዐቃቤ ቤተ ነግድ ወይቤሎ፣ ፈውሶ ሊተ በእሎን ወእመቦ ዘአስተዋፃእከ ሎቱ ዘይበዝኅ እምዝ እፈድየከ አነ አመ ግብአትየ። መኑ እንከ እምእሉ ሠለስቱ ዘይከውኖ ቢጾ ለዘዘበጥዎ ፈያት? ወይቤሎ፣ ዘገብረ ምሕረተ ላዕሌሁ። ወይቤሎ እግዚእ ኢየሱስ፣ ሑርኬ አንተኒ ግበር ከማሁ ወተሐዩ። በእንተ ማርያ ወማርታ። ወእምዝ ሐዊሮሙ ቦኡ አሐተ ሀገረ ወተቀበለቶ አሐቲ ብእሲት በቤታ እንተ ስማ ማርታ ወስመ እኅታ ማርያ እንተ ነበረት ኀበ እገሪሁ ለእግዚእ ኢየሱስ ወሰምዐት ነገሮ። ወማርታሰ ትሰርሕ በአስተዳልዎ ብዙኀ ወቆመት ወትቤሎ፣ እግዚእየ ኢያጽህቀከኑ ግብርየ ዘተኀድገኒ እኅትየ ባሕቲትየ እንዘ አስተዳሉ? በላኬ ትርድአኒ። ወአውሥአ እግዚእ ኢየሱስ ወይቤላ፣ ማርታ ማርታ ለምንት ትሰርሒ ብዙኀ ወታስተዳልዊ? ወኅዳጥ የአክል ወእመ አኮ አሐቲ መክፈልት። ወማርያምሰ ኀርየት መክፈልተ ሠናየ ዘኢየሀይድዋ።